Oke. Oke, basudara sekalian, kembali lagi dengan beta di channel Kabar Beta. Jadi bagini, beta ingin klarifikasikan par kamong-kamong yang suka bairi tu, terutama par beta pung sudara-sudara yang dong ada di TKW sana, yang orang kampung biasa iri dorang, to? Biasa iri-iri, iri-iri dong biking TikTok lah, biking yang alay-alay di tanah Arab sana ka, tanah luar sana itulah, ada orang kampung iri-iri dorang. Mari beta bilang kamong, kamong yang ada pigi TKW itu, bukang par orang yang iri kamong. Mari beta bilang, kas tinggal dong iri kamong. To, jalani hidup itu dengan happy. Ciptakan suasana baru yang bisa mengembirakan kamong punya diri hidup. Jadi santai deng akang, jang bale. Orang su iri kamong, kamong bale kas nae status par dong. Jadi kamong ini saling baku iri ka? Oh, jadi satu iri kamong, satu seng enak hati bagitu, la tarus kamong mulai kase nae status. Jang! Santai saja, kalo bisa, kalo dia su tau bairi bagitu, dia kas nae status par ose. Ose biking supaya dia tamba iri lai, biking apa ka apa yang biking ose rasa sanang, ose biking supaya biking lai tamba dia iri lai, supaya apa? Dosa par dia. Jang bagini, dia su iri ose, ose bale maki dia la, ose caci maki dia la, ose kata-kata dia yang kotor-kotor la, we. Di tanah Arab itu to, kalo bisa orang yang iri ose itu, doakan dia ulang, doakan dia semoga dia pung hidup itu bahagia. Karna apa? Orang iri itu, dong seng mampu biking suasana yang indah kaya ose biking, kawan. Sudara, sayang, onco, tante, mba, usi, beta bilang kamorang itu, supaya kamong ini jang ado sadiki-sadiki ka orang iri kamong, kamong kas nae status, ret, pum, rata, pukul rata. Ka? Tapi coba kamong ciptakan sesuatu yang baru itu, yang memang biking dia lebih tamba iri lai la, supaya dia gigi lida, dia biking status sampe dia gigi lida. Kalo bisa dia sampe ketik, sampe HP pica. Biking bagitu santai saja, seng usah mo dong su iri kamong, ose bale maki dong lai, ose biking status yang iri sindir dia lai. Dosa par dia, dosa par ose, naraka par kamong dua. Jadi ampung jua dosa, jadi kamong harus inga-inga bae-bae sakali, inga-inga sakali kas tinggal dong iri. Itu dosa par dong. Kalo bisa doakan dong yang agar supaya dong jang iri kamong, supaya dia pung hidup lebih baik lagi, supaya dia mampu saingan deng ose. Tapi jang biar saingan dengan harta, kawan. Karna apa? Harta adalah titipan. Karna apa? Yang Tuhan beri, syukuri dia, lalu amalkan dia kepada yang lain. Karna rezeki Anda itu ada hak dari anak-anak yatim. Jadi, sedekahkan separuh harta Anda ke anak yatim yang membutuhkan. Wabillahi taufiq wal hidayah, dari beta, salamullah.